Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattor Gilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Korona biyarame duniya agagura sibedde siber, Bormat beci siber. Yíanor uore noya noya video ókkol, Moge noya kanun cúru goijjé dé, héçe bútotti video ókkol diyé onoráre daháir. Bormar hál haliyotolla bóli Indonesiar naingkirari uinjilloi óre ar dase Amerikar naingkirari uinjilloi dol óiyore hotá hoiyé, ziyan ASEAN or babote, ASEAN or mazé fañssán ziyan Bormar dabi asé, híyan karjokorom goríballa bóliyoré, híyanore mozbut goríballa bóliyoré ASEAN olaré telefonor zoriya hoiyé. Hoilé ki óibo? Korib Bormaye, Bormat mazé ham goríbolla zibáre manúic uggúa de, híbaye íba ham gorí fare dé. Min Aung Hlainge manúic no de. Ítara tinnúa manúic zuk goijjíl dé, eçé uggúa Thailand or furan 2 lombor naingkirari uinji, ar uggúa Brunei nor. Íbar nize bazar boyan or mazé hoódde ki, añára manúic diyí Bormar hál haliyotor uore ASEAN ottú hotá hoibolla, Bormare iye zibá de híba loi faribó dé, héinla dé. ASEAN ola yían kanun yíanor zar decor uore taré fit gorí diyí. Tui uggúa manúic de, tor decor ham goríbolla tui hár hotá fúnibi? Tóile yá zaiyóre loiyé goi dé Brunei nor uggúa Yusuf ki nam, ASEAN olaye híbare fit gorí diyé. Fañssán zin Bormar manúic eri diya foribó, ziyolhánattú eri diya foribó, razare eri diya foribó, dec firai diya foribó, bút fai di tarare firai diya foribó, e cób hotá zin hoóra inor uore. Lekin yar 2 din age Min Aung Hlainge añí nize ŋaú gothá de yían, añí raza de yían íte céña gorí di. Añí raza decor. 2 bosórolla. Kene 6 macolla hoók, kene 1 bosórolla hoók, kene yahó de 2 bosórolla. Céña gorí di. Maincóre hoói di. Hoói diyar fúti, íte hoódde ki añí 2 bosórolla hoódde eçé zedún dhoóñr ham asé. Fañssán sóman edara loiyóre, korib sóuwan ya fañssán, híin loiyóre guñça decthiya sole de. Híin loi guñça decthiya sole de. Tóile decthiya sole de edara híin bekkínor boro. Bekkínor dhoóñr goi de Min Aung Hlaing. Híte re, híte ba amor dibo de hár hár zagar mazé teye dhoóñr. Hár hár zagat teye dhoóñr. Fanit hó, uore hó, polisít hó, siyasot hó, partir lainot hó, bekkínor borote. 2 bosór lain hor, óite fare, hobor sózza goi biccár nái. Goríbo en hoite gorí loi zargoi dik, engorí gorór hoódde cis yíanoré. Duniyaiye añárar dec cánti óibolla, Bormáre, Bormá cánti gorí dibolla, Bormálla hone goríbo cis yían, hone Bormáre zaiyóre maribógoi. Yáte guñça dec ocánti óigiyoi. Bormáre, Bormá cánti, Bormá koumoré, dec yían cánti gorí dibolla, hone zaiyóre eçe fuica hossa goríbogoi, hone maribó. Tará zeéngorí goré, héngorí óibolla, hotábattára solasol táibolla, uggúa manúic banai dodde. Uggúa manúic banai dilo de. Uinor hono kiccú nái. Tará neeli giyói de, tará dhain sung. Ite ofar dile abar góli faribó, noóile nái. Ziyólor gin ziyólot táibo, baáror gin baáre táibo, mamela salat táibo, ite hókum gorat táibo. Báitthat hotá. Fóti eçe arekkán cis góli roiyé, ziyán niki Arkanor masalar uore masala, yían ekkán cis góli roiyé. Eçe mazé Afganor Acrof Afgani hoódde báiye Amerikar naingkirari uinjire kissú hotá hoiyé. Ki hoódde ki? Hoódde Amerikar naingkirari uinji hoódde, añára de Afganottú aái zaiyum, ekká uggúa hókumot banai diyé óile gom noóibo né sorkar. Te hoódde ki Afganor mazé sorkar banaibó no banaibó, decóttattu salakiyót asé. Afganor maincólla Afganor zobine báfi fare. Tui neel. Zubanor edde, zeén zubanor hotá, héen átor ham óile tui maincé dhora de, noóile no dhora. Zubanor hotá zendila tes, átor hamó, karigoromó endila tes ówa foribó. Zuban tes, ham nái, tóile tuáñr honó ijjot nái. Afganor mazé hókumot gorí diya no foribó, hone ki gottí, tui goríbi de. Híyan eriyóre tui zagói, Amerika zagói, bas Afganor maincótti híyan demak asé, kengoriyóre dec sola foribó, zirane ókkol loi kengori gom táa foribó, zirane kengori añárar loi gom táibo, añárar decóre kengori fuli tuliyum híyan añárattu demak asé. Ó Arkanor manúic ókkol, endila no laibo de né ki? Thémodo zara bigri howa baat zara gorér eriya. Añárar hone kiyór kessú zaibo de no, hone kiyottí beci laf óibo de héen no. Zarattú laf ór, beci laf óibo de héen no. Zeto boro doijjal óibo goi, meçir tole za goríbo. Zeddúr lamba hoiyat faibo goi, meçir tole za goríbo. Zeén hotábas, zeén gundha, zeén firistar, zeén noromottí norom, meçir tole za goríbo beggún. Yián hoito saidde ki, aijjó añárattu thaim beci asé. Borma hókumote zalail de ottót híba eddóilla. Saiya, Borma hókumote zalail de ottót híba eddóilla. Ehón ziba né ki dase giyaiye zalaibó, e bagiye ziba zalaibó, íba eddóilla. Kiyá? Ótinna gorór fuzzíyan, ótinna gorótti zí uddá nuainnó en hoddé. Ken hoddé? Ótinna gorór zerfuain uddá nuainnó. Tuáñr gór uddá borbad di felaibó. Kiyá? Zerfuain híine hítarar maa bafottú cíkke, maa ókkolótte, atai maa ókkolé ótinna gorot hoddé, ótin hoddé dui beçi eriya. Ek beçare dui tin beçiye biya goijjé, to beçiyan inor hórkot fuainde deké. Dekíle hom manúic, e sob zagar eilla dui tin beçi biya goré de maincór fuzzíyan hom manúic gom de. Bec maincé uñcíki zagói. Kiyá duniyair mazé manúic sole de sirif maa bafor cíkka loi. Beci issá. Ussator uddá hom, maa bafor ficí beci. Toi maa baf, maa ókkolé ezzonolla ezzon hásorot goré de fuain ókkolé deké. Dekíle fuain gom no táke. Beci hom fuain gom táke de, zerfuain ók, morot fuain ók, beci hom fuain gom táke de. Ótinna gorót zerfuain óre no diyó, ótinna gorótti no ainnó. Añárar murubbi ókkolór hotá iín, hádis Kuran no, mor hotáo no. Tóile ehón Moge hókumot goríbo de, iín óiye de ótinna hókumot. Ótinna mani Bormáttu cíkiyóre Moge gorédde, añáráre goríbo de. Bormáye ki suluk goijjé, uitaráttu cíkke de wa, deikké de wa, cíkke, deikké, héçe théng golai de óinno, itarár murubbi ókkol aiccíl wa, itará golai didi gorá baito diri, toi itarár foin sain de deikké de, híin añáráre usuluk goríbo de, añárár uore solaibó de. Te hé hisabor uore añárár ki hál óit fare? Aijja hále vidiyo ókkol neeler de, onora cúruttu vidiyo ókkol deikké de hondila de, hoddé mask no dile hondila, í kanunolla gorér, maincór hefazotolla gorér, lekin hotá hoóar usulub beci hóraf. Ítara bóli no, zaga híyanor mazé añár koumo zodi sorkargiri goille, hítara óen goríbo kiyólla? Bormáttu cíkke de. Hítara yáttu bec goríbo, Bormáttu cíkke de. Bou Muzaffar Ahmod sáfor hodún tabbe aiccíl de. Tabbe Samis. Ubaye zeén goríbo gorók goi. Híbar ficótti hodún lockor aiccíl de, tabbe híine ubáttu aró bec gorí pawar salaito. Maincé beggúne deké, deikké. Tetalla ítara ziín Mog ókkolé ehón koumor uore hókumot goríbou, íbar uore báfiyóre ankorib beci zorurot foribóu Rohingya Thémodo ókkolóre. Cahe íba ARSA hoó, cahe arsu hoó, cahe uite hoó, manúic ambalaibou. Manúic ambalaibou de. Ambalaibou hoóde guzuribóu hoóde eriya. Rohingya hotár modé manúic guzuribóu. Óu baázi ókkol, añárar ekká, tuáñra hoddúrot. Óit fare, beci zoldittú zoldi zorurot foribóu. Iba ze óbok, ze maás óbok, eg óbok, ze óbok, Rohingya Thémodo óriya, bekkún Rohingya Thémodo óile, héçe bekkún goilla. Hone giyé forok nái. Zin hodún de asé, anpor, ap noóile hodúne nosiné, pordecót mazé óiye dhoóñr óigiyoi, Rohingya Thémodo hoóile nosiné, Rohingya Thémodo hoóile banai itará ARSA hoó buli tháre, noó, noó, banaile hál tarálla noó. Rohingyallái zará lebas finíyóre koumollá ham goríbollá duñribóu, iín bekkín Rohingya Thémodo, Thémodo hoóde mani militeri, Thémodo hoóde militeri. Militeri óile Rohingyallái ziíne lebas finí duñribóu, koumollá ham goríbou, bekkínor nam íba uggúa. Ankorib beci zorurot foribóu de Thémodo ókkolor Rohingyar. Kiyá? Itará usulub goríbou de koumor lói, iín boddac nuaibóu de, koume ambalaibóu de. Óu baázi ókkol, añárar ekká. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.